Ма! Алёша, зачем? Ма, бзи сыббуз, амла сагитӏ, амла сагитӏ. Гвып гьсычӏалам, Алёша. Амш шабгу умчала ушпаъу? Йауапӏ, ма, бымгъьын йгьи бымгвыжвкӏын. Гвып гьсычӏалам. Йауапӏ, Римма. Алёша, сара аптека сцата сгӏайхуаштӏ. Уча уара. Ма, йахвы рецепт, са сцуштӏ. Мамо, мамо, уча, уча. Сара тӏакӏвгьи сгвы пшыхьта сырсуштӏ, тӏакӏвгьи снапшапӏ. Йауаштӏ, ма. Алёша, ара пхӏвыскӏ тасцӏан дтапӏ, убжьы дута йумырган. Йачӏвдза сакъна, йракъвта сгвы башта йалагвыхьта. Умш бзиква. Йсзыргъах. Сдакъва сыт йауашыз? Ужвы, ужвы. Йсзыргъах, зынла сара йамабасымхӏвхыз. Схъа стахъвыцуан, ауарад схӏвауа тӏакӏв сджвыквнагахуан. Йсзыргъах. Хӏаргьи хӏчкӏвынкван, Алёша, ашва хӏхӏварнысгьи бзи йгӏабун. Сахьызгьи Алёша къвыбдрагӏайа? Уан йгӏасалхӏвтӏ, Алёша. Йылызбитӏ, йылызбитӏ. Ауи швабыж бзи дубуза. Уызрийыз уан бзи дшпаумбара атахъыйа? Щта, щта, Алёша. Ауаса уара уызрийыз уан айсра даладзтӏ акӏвпӏ йгӏасалхӏвыз. Щта. Агӏа, сгвшасыртан ауи. Йыздырхитӏ. Счӏвагӏун. Счӏвагӏазтла. Сыладзква гьгӏамйуаз. Ауаса ужвакӏгьи насгван сыладзква згӏамйуаз. Сырхӏачван. Архӏара йалсхуан, сыладзква гьгӏамйуаз. Ауи йудырхума, Алёша, йудырхума? Баргьи, баргьи чӏру йбчваладзма уакӏвма? Щта, Алёша. Йсзыргъах. Хъвлапны нхара сцара атахъыпӏ. Тӏакӏв спсщуштӏ. Бгвы бмырчӏвагъьын, мамагьи ужвыжв дгӏайхуаштӏ. Дабан лара? Спа дгӏатылзыргылыз дшаъу. Сызлагӏайыз лдыррыквын ари апхӏвыс хӏазна, сгӏайра дагьракӏвын. Сара щта, сара дызисызхъвыцуаш. Мамо, мамо, ужвы уасызхъвыц йауаштӏ. Угӏасодз, ссаби. Угӏасодз, ссаби, угӏасодз. Алло? О, Алихан! Йапхъахауата зуадгьына абыжь гӏагаз уара уакӏвпӏ. Щта, Аллахӏ дузыразхатӏ. Йабо, сажвытӏ са. Щта, угӏамйкӏва амаль гьамам. Сергей Сулыкъ уызпшитӏ. Бзила. Гьайда, уакӏвма? Йа уыйза, уалла, гьайда, гьайда. Спру, гьайда. Мамо, ари зын пуль гьакӏвма. Фатариква апхӏвыс лпны акӏвпӏ. Сымчистара почта телеграмма кштаб. Зацин сынсхванив згӏаздза. Ана хӏазыр кстаура хӏазымдырхума? Йшпазымдырхуа? Къарата йгьйымцатӏ. Зырсушигьи йгьйымцатӏ. Ауаса са уыскӏ гьсзымчуашса. Йауаса знарядакъ бари сызлыхът. Йабо йара. Ковалёвой. А? Ковалёвой Марии Павловны. Абар, абар. Йшпакӏву? Зыпш Ковалёвайа? Ара Ковалёва гьикӏ йан. Йшпакӏву ча? Ныдаталын геншин чья почта дней. Абар ауи амахьныс. Йсзыргъах. Хӏымш бзиха. Йылаква, йылаква, йыкӏшуша щтанчӏва Рамазан данйыкӏшуш дазпшуа. Асан алакӏгьи уымахсгылапӏ, Аллахӏ йымахсгылаша. Уасын чачи ду йсчпахуайа? Йсчпахуайа? Алло. Аллахӏ дузыразхатӏ. Йсчпа. Йсчпа. Йгьстахъым заджвгьи, аджвгьи. Спсы ца. Шызласигъу пачӏвыйа? Спачӏваква асамахъым ахъазла. Йшпа? Йсымапӏ. Йсымапӏ. Заджвгьи, аджвгьи дгьйыстуашым. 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 Мыш бзита, Нина. Мыш бзи бызгӏайтӏ, Елена. Айшва пхъазы йбгайма, Нина? Сбыхӏван йбсызпшырныс. Атгванцарагьи амацӏуарагьи зымгӏва пхъазецбырцама? Ащхъа йгылу мзагӏв цӏлапш, йшгылу йшгӏвауа апш сгылу спсы хъваш сапса. Ари апш мшхъапӏ, Нина. Ахъазгӏвацала йгатӏ Алёшагьи. Мамо, Нина, йгьахъазгӏвацам. Апа ан лыхъаз бзиракӏ анйчпара, ауи ацкӏыс насып дута адуней йыквйа? Сара, Нина, йхъацӏа йхъабымцӏан, Алёша анкӏ лапш бзи дызбатӏ. Щта, быквша шбба, ауи ацкӏыс насыпта йаъайа? Абар Алёшагьи араса дсымшта йыздырда, ддухата, телефонгьи сызкӏылигатӏ. Йазызгвалайа, сзачважвушда? Йара бйачважвапӏ, Нина, йара. Саргьи ужвы сахӏатквакӏла мгӏва сыквылхуаштӏ. Сацахушма? Щта, сщыгӏвапӏта мгӏва сыквылхуаштӏ. Бхъазы бцахума? Бымш бзита, Елена Фёдоровна. Бымш бзита, мама. Рахӏагьи бзита йгӏайхъвыцыз сычкӏвын. Ари хӏврапшдзаква бара йбызгӏазгтӏ, мама. Сычкӏвын, Аллахӏ дызрыз. Ауат пшдзапӏ, бара рахӏагьи бпшдзапӏ. Ауат хымшкӏла йкӏанцӏуштӏ, бара ужвыгьи сквшышвкӏ йалахӏ быркъагӏа, мама. Аллахӏ дызрыз. Сара ужвы бзита Зны-зны, мама. Зны-зны. Ари ужвыгьи гӏаухъвыцыз Аригьи бара йбызгӏазгтӏ, мама. Ауи аначӏва ахчата йаквурыдзыз. Йаубарри, мама. Сычкӏвын, Аллахӏ дызрыз. Йауа, сара ужвы сгӏайхуаштӏ. Ужвыгьи закӏ гӏалхъвыц. Закӏыта даъапӏта, йгьсызхъалцӏум, шӏырхъакӏ атыспӏ гьауам. Ужвыгьи сцӏайыркӏвадза лщитӏ. Ауи, Алёша, уара узлалцӏауа узлылхуа гьаъам. Чӏвыума? Аджьы йнасыпгьи угвы йнгӏадсылуа гӏаншитӏ, Алёша. Алёша! Ай, мама. Ари абаштаыгӏв бзи бзи йубауа йлыта апхӏвыспа. Мама, сара бзи йызбауа хӏара дыгьхӏыуам. Рахӏагьи йсгвапахуштӏ, Вера лымачв йахъата дызбарыквын, сычкӏвын. Мама, бара зымгӏва бдырума, Вера? Мама, ауи хъара дгӏаздауашма? Йуищтитӏ-муа, са слапӏа дута дхӏылазлуш. Йгьцӏабыргымма, Елена? Щта, щта, цӏабыргыпӏ. Сара ужвы уи лыхьала сцата дгӏаздтӏ. Ужвы, ужвы дгӏазта сгӏайхуа. Алёша! Ай, мама. Казбек йъала гӏаздырума? Мама, мама, сара йхъасцӏитӏ Казбек йара-йара дшгӏайуаш. Сара Вера лыхьала сцитӏ, мама. Алёша данхвыцыз сйарапсыхатӏ. Уахъынла йани йаби йгӏайхътазгвыщун та дчӏвыугвыщун. Уадыргӏвана тӏакӏв йнашӏкъьарызгьи, ачвыдта нагӏвахуан. Бхъацӏкӏьазапӏ, Елена. Мамо, мамо, Лена, уахъгьи чынгьи сбыздзыргӏвныс схӏазырпӏ. Йсхъаштылхын, телеграммакӏ бымапӏ. Йгӏазщтида? Йгьсыздырам. Схъацӏа йакӏвзапӏ. Санчкӏвыныз йсызхъайцӏун, ужвы. Бара йанбыхъвагьи хъапщыла дбымапӏ. Щта, дныкъвадыкъвата, дхвыртагӏвацата, уадыргӏванагьи ауи ахьыз гьсымам. Елена, сара ахӏврапшдзаква бзита йсыргылтӏ. Апшцӏа уара усыцымкӏва сшпагварцӏхуаш, сычкӏвын? Сызгварцӏхуашма? Йа Аллахӏ, зъара мшы цӏуата сгвы хьгӏа шӏамсуа йгӏвжвжвитӏ. Тшгӏацӏсхта зынла схӏварын. Ауаса уара узыгӏдзаххуа дгьащуашта, Лёша. Ауи швабыж бзи лбитӏ. Асогьат швъащта, уабащта, уабагьи йазхӏвуашта. Мамо, мамо, унасып сзабычкӏвара сужьу. Са считӏ ыцӏрагӏатӏ, са счван. Бзила, ссаби, бзила, спа хвыц. Арида, йачӏвымчхъаратагьи уылазара атахъыпӏ. Абари апшта лхъа дгьазхъвыцуам, сара дсегьдзитӏ. Ауаса ауи дцахуаштӏ, дцахта зымгӏва лхъаштылхуаштӏ. А сара щта? Ауи лхьгӏала сгвы сыршышуашма? Ауи апш насыпла шспабзазу? Мамо, заджв йыхьыз быхьызта бгьцахуашым. Ауаса йгьаурым. Ауаса йгьауашым. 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 Бымш бзита, Нина. Мыш бзи узгӏайтӏ, Алихан. Йшызбауала, Нина, уахьчӏва бышвква ари ауагӏа бзита йъу зымгӏва рыхъазлагьи йтӏыпӏ. Уара уыхъаз йанакӏвызлакӏгьи йтӏыпӏ, Алихан. Азгӏвадара бымазтӏ, бымшла снабайхӏвахитӏ. Аллахӏ узыр. Ари гӏанбцӏыз апш ужвыгьи йалахӏ хпакӏ гӏанбырцӏы. О, йара закӏгьи сара гӏабсыхьатӏ, Алихан. О, былаква пхӏвыспачкӏвынкӏ лапш йцӏыуи, йбынасыппӏ. Аладзы йачпатӏ, Алихан. Ауатква гьауам, Нина, ауатква. Бара уахъа цӏых шабгу бхъвмаруа, бкьахвуа, бымшыркъвала бхӏылазара атахъыпӏ. Йауаштӏ, саъазлуштӏ, Алихан. Агӏа, ауи датша уыспӏ. Ауи асхъан ари асогӏа нахв. Абара апны йаныпӏ айсра агӏан хӏхаквлагӏвчва йайсквз, йшайсыз, хъацӏарата йгӏадырбаз, бхъацӏа Сергей рыцхӏагьи драпхъата. Аллахӏ дузыразхатӏ, Алихан, угвы хьапщта йту уара. О, хьапщзарквынгьи йгьсымтиуазма, Нина. Уымшыркъвара гьашӏасуам, йаргьи уайкв бзи узыгӏбауа, Алихан. Йыздыритӏ, йара ужвыгьи швгӏасызкӏылпшитӏ, баргьи брылахта. Ушвлацквагьи уырчпаша, Алихан. Нина, са счкӏвын момкӏва бара бчкӏвын? Схъа йтуаз тукӏатӏ йара сапукъан, Алихан. Аллахӏ, бхъиту Аллахӏ йбсимырцатӏ. Са сабгата адуней гвымхарагьи бгъушам, йшсылшауала сбцхърагӏуштӏ, Нина, уаллахӏи. О, уара угьаллахӏым, Алихан, угьаллахӏым. Ари амшла хӏнабайхӏвахитӏ, Нина. О, арат гьимахуам. Азгӏвадари анасыпи бымаз. Вера, сыпшка. Йауашызтын аригьи согӏата йбыститӏ. Сергей рыцхӏа йгӏаситыз ашӏас, бара ауи бымрыдзын ныкъвбгатӏ, сыпшка, Аллахӏ дыбзыразхатӏ, сыпшка. Ах, ари айквазбума? Римма, хӏара Алексей хӏихӏвахӏвныс хӏгӏайтӏ. Институт далгаз ахъаз. Ах, Леша, йабайхӏвари? Асогӏагьи хӏвахӏвума? Сара сыхъаз йсогӏадуша швгӏайра. О, дадагьи дгӏайуа! Уай, уай, дада, уай. Уай, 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 уай. Дада. Алихан, Сергей рыцхӏагьи йпсы йазынадзуштӏ. Йауашызтын бгӏайын хӏацархӏва. Йауаштӏ. Что, что не делаешь? Что? Ачӏва, ачӏва. Ари мани, сахума? Что, Алеша? Снапӏы хӏвахитӏ, уахьчӏва мшачӏвакӏ бхӏылаз, хӏан лгвыргъьахъвдакӏ йхӏыцайуш, йауаштӏ йас. Зымгӏва хӏацыта хӏацпыхӏвахитӏ, йауаштӏ, йауаштӏ, йуквыри. Сгьзгӏанхушым, Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Сгьзгӏанхушым. Йшпу, йауаштӏ, мза бзи. Ауаса закӏыта йнабыгӏвра бтахъхузтын, Нина, садрес араъа йаныпӏ. Бзила, Нина. Бзила зымгӏвагьи. Йауаштӏ, такси забназдаса. Йахв, йахв. Заны швгӏашӏас, Алеша. Араса швгӏаскӏьа. Казбек, йгӏатачва. Сикста кама сикста. Йоб, йоб, баша дада уара. Уызгӏвымсхыз аурышв пхӏвыс, ан Мария Павловна Ковалева лыхъаз йхӏыжвпӏ. Зыхьз Мария Павловна Ковалева йбхӏвауа, мма? Заны уашӏас, сычкӏвын. Хабаркӏ швасхӏвапӏ. Спхӏвыспа хвыцын, ари ахабар сан рыцхӏа йнасалхӏвтӏ. Дбзазун анкӏ, па заджвыкӏ длымата. Ауи йахӏа гвырбзига лымамкӏва бзидздза дылбун. Йаргьи йпхӏвыс йара ауаса дибун. Мшкӏы йпхӏвыс араса йылхӏвитӏ: «Бзи сшубауа аныздыруаш, уан дущыта лгвы гӏатухта йсызгӏаугарквын акӏвпӏ». Йаргьи йан йпхӏвыс йылхӏваз йырхъйатӏ. Йан дищын, лгвы гӏатихын, йнапсыргвыцӏа йыкву йшгӏайгуаз дпчкӏласын дкӏахӏатӏ, агвы хъатакӏла йаунащттӏ. Агвы гӏакӏьазызын йгӏайцӏгӏитӏ: «Кӏара унарыхь, сычкӏвын?» Ауи ан лгвы йамагӏнупӏ. Йгьгӏасгвынгӏвуам, мма, йызнагвала ауатква. Ужвы йгӏаугвынгӏвуаштӏ, сычкӏвын. Ари араъа бызпшуата, ари анйахра, бхъа бамейгьдзауата, бпа йыхъаз, бпа йхӏвырмат ахъаз, бпсы айкъвырманхаз акӏвымзарквын, Мария, Алеша дыгьбысымтхуашызтӏ. Ауаса Алеша йгвы байа, ауи йбзибара агӏвыджьгьи йхӏызхъуштӏ. Уымгвыжвкӏын, Алеша, уара утынчхара ахъаз мышквакӏла лыхьыз алпсахтӏ. Бара? Гӏапныкӏ аурамла сшгӏайуаз гӏвакаца цӏлакӏ сранйатӏ. Азакӏ шкӏвокӏва сышта йхъагӏун. Азакӏ квайчӏва лашцӏата йгӏвун. Бзи-бзи уанпшра йубун ацӏла шӏа ацӏла гӏважв ащапӏы йшгӏалайгӏуз. Йагӏвсуа зымгӏва ацӏла ацӏахь йгӏашӏасуанта, йара ауаъа гвыргъьара бзикӏ йанйазшва ацӏла йхъапшылуан. Тӏакӏвгьи йгылуан тшпырщунта, рымгӏва йапшыхвуан. Ауаса ауат заджвгьи гьйымдыруазтӏ ауи ацӏла шӏа ауаса йхъагӏара ахъаз ацӏла гӏважв йара-йара тшаргӏваз.